Küme mongen pingekey küme felen mew ta che ka ñi yamuwkülen. Ekuniefiel fillke mongen chew ñi mülemum. Küme mongen ta feyentulen Elchen mew tañi tüngküleam. Küme mongen che yengün pingekey tachi pu che, fill kümeke mongewe nieyem tañi iyael engün ka kom kümelkaleyem. Kuyfike cheyem ta rume küme ngüneduamkefuyngün em chumngechi ñi küme dewmangeael ta iyael. Lafken mew müleyey ta fillke iyael, nag mapu mew, lewfü mew, wingkul mew, ka müleyey ta kümeke fün mamüll, ngülliw, ngefüñ, make, ñengüm, mullul, fillke kulliñ ilo ka fillke üñüm ilo. Kom üytuyeelchi mongewe ta rumel duamniengekey küme mongenngeam. Feymew llemay ta rume yawmangekey ñi ingeael, newen mollfüñngeleam ka yafüngeleam kalül. Tukulpan: küme mongen, fill mongen, kim yafütuael, Elchen, kimün ka kümeke üllüm mapuche iyael.